Ih kơ lĕ anai hiăp năng. Kong ơ, pơ năng ƀing dua kơ anai, huĭ klaih kơ anai, năng anai kong ơ. Pơ djăp ƀing ơn dih, dih hiư̆m mơjưh mă ngă hua. Ƀing ta kơ anai mơ̆ dai tông tar hiư̆m kong ơ. Dua kơ anai kơ. Anai yơh, năng kong ơ. Anai yơh. Ih ngui kơ tha lah. Ha, djăp ƀing ơn ƀing dua dua gih, ƀing ta kơ anai, dŏ ngă mơ̆ pơjing, ning ơi kơ anai, pơkhăp, pơkŏk yơh ơn ñu, jing mơ̆ng huan ƀing ta kơ anai, hăn tơ jăn. Yơh tơ mơ̆ng dŏ gơ̆ mơ̆ng kơ ngăn, kơ pơnal jia ñu biă kŏk anai. Hă? Tăm, tăm, tăm. Anai, gah mah lăng čơk anai, anai pô yơh. Hă? Anai pô yơh. Mơ̆ mơ̆n nă? Mah. Mơ̆ kơ anai nă, prăk, mah lu. Dăp kơ lĕ. Kơ mah. Anai kơ brơi anai nao dăp ta lah. Bơ̆n klaih kơ ñu. Pơdjăp kơ ñu. Pơgưt kơ anai ñu. Yua ih. Pô bơ̆ng. Yua ih pô kăk kơtâo. Yua ih pô ră ia prăk dai. Ih pô mă. Dơ̆ ñu bơ̆n klaih ñu dơ̆ dơ̆ng klaih nă. Ih nă nuih ih. Yua ih čur brơi. Pô mơ̆ng yua ih. Hă, tơdah mah hă. Tăng đô ung anai kơ. Tăng đô ung kơ. Pơ anŭn, dih, pơdih hưn kơ tơƀôn. Ih, tai pran, ngă phe găng anai. Kong anai ƀing phă kơ dêh ñu hă. Anai nă. Lăng hiam lăng tơi jăn huĭ nă ƀing pơtĕk kơ ñu. Yua ih. Hă. Mă prăk ih, phe ih, nơ̆r dah ih, ba muai ih. Ih, ƀu ču ñu lĕ. Dơ̆ng tơ̆ng ƀơi anai. Kơjăp ñu mơ̆n dua ñu. Hă, ñu mă hă. Nă bla kơ anai, nă tao ta dŏ jĕ ta mơ̆n. Em, em nă. Không, ở đây đâu phải, ở đây, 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 đây. Pung. Ôh, thì là rưới pứt, rưới. Chụp bó, rưới pứt đó.